En que snan xol syeilal, snan xol ek'anil cham San Juan de Dios ti', axka max yun walon ayex yet may, un 8 de marzo del año 1550, max kam cham yuj jantaq yab'il, jantaq syeilal ay yin yanimail yuj ch'an yilontoq masanil heb' ek'om. Yet max kam cham xhi, max txajli kan b'ay Kokolomal Jesucristo, ka max yaloni: Hach Jesús, xhi, yul wal haq'ab' chi walteq kan ok hin q'inal, xhi b'ay. En ese momento, xtxajli b'ay Jesús, max kami, y yojtaq tzet max yun skam cham San Juan de Dios ti', como ay yin sb'ajil ch'an spenek yajan, haton ay jun yab'il tu', xhi, entonces, yet lanan skam tu', max ay jajnajoq, max sb'eqon ay petznaj sb'a, max txajli kan b'ay Kokolomal Jesucristo, max yaloni: Mamin, nani til wal yul haq'ab' chi walteq kan ok hin b'a, xhi. En ese momento, max ay nojnaj sjolom. Imagínense, ayay sat piso yetoq spenek jajan ayoq, yet max kami, max ay kan nojnaj sjolom. Jajan kan ay cham, ka max kam cham. Bueno, entonces yet ch'an max kam cham, pues sí, max swajb'en ok masanil heb' anima sb'a, como xojtaqon ch'an el smulnajil, max apni ok cham obispo, mimantaq ch'an heb' pale, heb' autoridades, yet ch'an jun tiempoal tu' b'ay lugar, max apni ok masanil konob', k'axk'al mi ay sjek' cham b'ay heb' anima, majx uj yaq'on pagar cham, pero heb' konob' puch wal ay jun skamk'ulal heb' yin San Juan de Dios ti', ka max b'et smuqon kantoq heb'. Axa yet ch'an max kamtoq cham San Juan de Dios ti', xhi, mimantaq heb' anima max txajli b'ay, jantaqxa milagro max sjatne cham. Axa yet año 1690, jun cham papa chi yiq sb'i Alejandro VI, cham papa chi yiq sb'i Alejandro VI ti', haton cham max aloni: Jun winaq ti' tol hoq ok yin santoal, xhi, yet chi jal que tol ch'aq'chaj canonizar. Ch'aq'chaj canonizar, entonces, ka max ok cham San Juan de Dios ti' yin santoal. Tiempo después, max yalon junxa cham papa, ejemplo, max sjatne jun winaq ti', xhi, okoqab' cham patronoal para los hospitales, para los doctores, para todos los enfermos. A b'i tix wal, xa yila', majxa waq' leer hoja, porque era mucho, de verdad era mucho, pero tix wal jab' historia, tzet xan yuj cham winaq chi yiq sb'i Juan ti', max apni ok yin santoal. Mero sb'i cham xhi Juan Ciudad. Imagínense, kay sb'i cham, Juan Ciudad. Pero axa cham obispo yet max yilon cham que tol lanan smulnaj yetoq heb' anima, max b'et yalon b'ay: Nani xin Juan, hoq kok'ex hab'i, xhi cham b'ay. Hach ti' majxa yiq Juan Ciudad, nani.